Lḥeqq ittuḥeqqer gar at lbaṭel kan. Wid iteddun deg ubrid n lḥeqq ttilin di tafat n Ṛebbi, sɛan lehna deg wulawen-nsen, ɣas llan deg ḍiq. Ifariziyen, at ddin n lweqt-nni, nnejmaɛen mcawaren amek ara ɣelben Ɛisa s tameslayt, imi bɣan ad t-ṭṭfen. Ceggɛen kra n wid-nsen ɣur-s: "A Sidi," i s-nnan, "nessen tḥemmleḍ tidet, diɣen tseḥfeḍ kan tidet, ɣas ur sen-yeɛjib ara i medden ayen teqqareḍ. Tettagadeḍ ula d yiwen, ur tettneḥyafeḍ ḥedd. Tura ini-yaɣ-d, yelzem-aɣ ad nxelleṣ tabzert i ddula Ṛuman neɣ ala?" Ɛisa iɛqel ccum-nsen, iǧaweb-asen: "Ay at sin udmawen, acuɣef i tǧerbem akkagi-nni? Awi-d aṣurdi." Dɣa fkan-as-t. "Wi ilan tteswira d lektiba-agi llan fell-as?" i ten-isteqsa. "D win n Qayṣer," i s-ǧawben. "Ihi, xellṣet i Qayṣer ayen yellan d lḥeqq-is, rret i Ṛebbi ayen i ken-ilezmen," i sen-yenna Ɛisa. Mi slan i imeslayen-is, wehmen, ur ssinen ara acu ara s-inin, ruḥen ǧǧan-t. Akken ibedd di lǧameɛ yiwet tikkelt, Ɛisa yeẓra isɛayen yettarran ssadaqa-nsen deg isendiq. Tekcem yiwet taǧǧalt, irran deg usenduq azal n 2 duru. "D tidet," i d-yenṭeq Ɛisa, "d taǧǧalt-agi i iṣeddqen akter n wid merra iɛeddan. Lxaṭer nutni ṣeddqen si ṭṭaqa-nsen, ma d nettat, ɣas d tigellilt ay tella, tefka ayen tesɛa." Imi Ṛebbi d tafat, d aḥeqqi, ur iḥemmel ara ddnub ilan am ṭṭlam. S lḥeqq ihi i yeḥkem ɣef ddnub, lijaṛa ddnub d lmut. Sidna Ɛisa, win ilan mebla ddnub, yuɣal d ddnub fell-aɣ, iwakken ara nuɣal yis lḥeqq Ṛebbi. Lameɛna at ddunit d ṭṭlam ay ḥemmlen wala tafat, alaxaṭer ccɣel-nsen diri-ten. S leɛqel, kra Igrigiyen i d-yusan ɣer Bit Lmuqdes ad ḥadren i lɛid, usan-d ɣer Filibus n Bitsayda, nnan-as: "A Sidi, nebɣa ad nissen Ɛisa." Filibus yenna-yas i Andriyus, dɣa ruḥen jmiɛa ɣer Ɛisa, ssutren ad d-yas. Ɛisa iǧaweb-asen: "Iwweḍ-d lweqt mi ara yettuḥemmed mmi-s n urgaz, isefk-iyi ad mmteɣ, akken itteɣlay uɛeqqa n yirden deg wakal. Lukan ur yettmettat ara aɛeqqa-nni, ad iqqim weḥd-s. Ula d nekk, am aɛeqqa yettaken tudert i waṭas iɛeqqayen nniḍen s lmut-is, s lmut ara mmteɣ, ad fkeɣ tudert tajdiṭ i waṭas medden. Ma tḥemmleḍ tudert-ik dagi deg ddunit, ad ak-truḥ. Ma tḥeqreḍ tudert-ik dagi, ad tt-tbeddleḍ si ɣer zdat i leɛḍima n dayem. Ma bɣan Igrigiyen-agi ad uɣalen d ṭṭulba-w, init-asen ad iyi-tebɛen tura, alaxaṭer yelzem-asen i iqeddacen-iw ad ilin anida lliɣ nekkini. Yerna ma tebɛen-iyi, ad ten-ikrem Baba." Imiren yenna-d Ɛisa: "Di ccedda tameqqrant ay tella terwiḥt-iw. Acu ara iniɣ? A Baba, sellek-iyi deg wayen illan zdat-iyi? Ala, alaxaṭer ɣef ssebba-agi i d-usiɣ, yeɛni iwakken ara ɛetbeɣ. A Baba, ḥmed isem-ik." Dɣa wid illan dinna slan i ṣṣut seg igenni i d-innan: "Xedmeɣ-t ayagi, yerna ad t-xedmeɣ tikkelt nniḍen si ɣer zdat." Lɣaci mi slan i ṣṣut, bḍan, llan wid iḥesben d rrɛud, wiyaḍ ḥesben d yiwen n lmelk i s-ihedren i Ɛisa. Lameɛna netta yenna-yasen: "Ṣṣut-nni ihder ɣef yiǧal-nwen, mačči fell-i. Iwweḍ-d lweqt n lḥisab i ddunit, lweqt mi ara yettudegger Cciṭan ilan d lmir n ddunit. Nekk, mi ara ttwarefɛeɣ, yeɛni ɣef ṣṣalib, ad jebdeɣ medden irkul ɣur-i." Inna-yasen annect-agi iwakken ara sen-ixebber ɣef lmut ara yemmet. "Ad immet ɛni Lmasiḥ?" i steqsan lɣaci. "Nekkni neḥseb ad yidir i dayem. Acuɣef teqqareḍ tura ad immet? Yerna wi t-ilan mmi-s n bunadem-agi?" Ɛisa iǧaweb-asen: "Tafat-iw mazal ad ken-tfeǧǧeǧ i kra lweqt kan. Lḥut deg-s skud tzemrem. Ruḥet anida tebɣam ad truḥem uqbel ara d-yeɣli yiḍ. Mi ara tafem ifut lḥal, lxaṭer ur tettwalim ara abrid imiren. Stenfɛet s tafat imi mazal tella, akkagni ara tuɣalem d arraw n tafat." Ulamma ixdem aṭas n leɛlamat gar-asen Ɛisa, drus i yumnen yis. Lxatima, llan aṭas n yimeqqranen n Wudayen i yumnen yis, lameɛna susmen imi ugaden ad ten-staxren Ifariziyen deg lǧameɛ. Nutni ḥemmlen acekker medden, axir lɛaḍima Ṛebbi. Ayen ara yilin di ddunit ɣef lefkak yettili am usigna iɣummen tafat i kra lweqt, ḥsiset. Akken yeffeɣ Ɛisa si lǧameɛ, qerben ɣur-s ṭṭulba-s, bɣan ad seknen lbinyat n lǧameɛ, lameɛna yenna-yasen: "Si ɣer zdat, ad sseɣlin akk lbinyat-agi, ur yettɣima yiwen udɣaɣ ɣef wayeḍ." "Melmi ara yeḍru wayagi?" i steqsan ṭṭulba-s s leɛqel, akka i ufan iman-nsen ɣer tiɣilt n Udrar Uzemmur. "Acu d leɛlamat ara ɣ-yesfehmen teqreb-d tisin-ik, ur yettɛeṭṭil ara ad ifak lqurn?" Ɛisa yenna-yasen: "Ur ttaǧǧat ara ula yiwen ad ken-ixdeɛ, alaxaṭer aṭas ara d-yasen s isem n Lmasiḥ, ad sɛerqen aṭas imdanen. Ad teslem heddren ɣef imenɣan illan d wid ara yilin, lameɛna mačči d lexbar-agi ara ken-isɛelmen ɣef tisin-iw. Yessefk ad ilint leḥwayeǧ-agi, lameɛna mazal imiren lefkak. Dɣa lǧens d ddulat n ddunit ad kkren wa ɣef wa. Ad yili laẓ d zzelzlat lqaɛa deg imukan imxalfen. Lameɛna ayagi ad yili kan d lebda n ccer ara yeɣlin ɣef ddunit. Ad ken-ttɛettiben, ad ken-nɣen, ad tettwaḥeqrem gar leǧnas, imi i yi-tetbeɛem. Daymi aṭas ara yettaxren deg ubrid-iw, ad mixedɛen, ad mikerhen bway gar-asen. Ad d-kkren lenbiya n ẓẓur ara yesɛerqen aṭas medden. Ad izad lbaṭel, iwakken lmaḥibba n waṭas ad isemmiḍ. Lameɛna, win ara idumen armi d lefkak ad ittusellek. Lexbar lɛali n ddula Ṛebbi ad ittwaxebber di ddunit merra, iwakken ara yili d cchada leǧnas irkul, dɣa ad d-yas lefkak. Mi ara teẓrem zzint-as lemḥellat i Bit Lmuqdes, ad tissnem iwweḍ-d lweqt uxrib-is. Axir-asen imiren i wat Huddiya ad rewlen ɣer idurar. I wid ilan di ttnaṣfa temdint ad ffɣen sin, ma d wid ilan berra n temdint, ur asen-issefk ara ad uɣalen ɣur-s, alaxaṭer ussan-nni ad ilin wussan n lḥekma n Ṛebbi. Ad ittukemmel ayen ittuketben di lektub n lenbiya. Ɣur-wet tid ilan s tadist deg wussan-nni, neɣ tid ittuṭṭḍen, laxaṭer ad iɣli ddiq ameqqran ɣef lǧens-nni, la akked urfan ɣef tmurt-is. Aṭas ara yeɣlin s tiytiwin n leslaḥ deg iɛdawen-nsen, neɣ ad ttuceggɛen d imeffiren d imerhan ɣer tmura nniḍen. Ɣer Bit Lmuqdes, ad tettwarkeḍ s iḍarren n wat leǧnas, armi yettukemmel lweqt mi ara tettwaɣleb temdint s wat leǧnas. Imiren ad ilint leɛlamat issewhamen deg igenni. Iṭij ad ibeddel, aggur diɣen la akked itran. Dagi deg ddunit ad xebren irkul leḥwayeǧ, leǧnas ad ttwaɣelben s lxuf mi ara slen i lḥess n lemwaji, ad ẓren ambiwel n lebḥer. Medden ad ttwaɣelben s lxelɛa akken ay ttraǧun lmuṣibat ara d-ɣlin ɣef ddunit, imi ad imbiwlen ula d igenwen. Dɣa at ddunit ad iẓren, nekk ilan d mmi-s n bunadem, akken ara d-aseɣ deg usigna s tazmert n lɛaḍima. Mi ara teẓrem ḍrun irkul leḥwayeǧ-agi, refdet iqerrayen-nwen, ṭṭilet yusawen, alaxaṭer iqreb leslak-nwen. Ur ttaǧǧat ara i tisin-iw ad kent-tessedhec. Ɣur-wet ad ken-d-afeɣ tettɛeddayem ussan-nwen s ṭaqa n wučči d tissit mi ara d-uɣaleɣ. Ad tettwaɣelbem s lehmum n ddunit armi tettum-iyi, ur yi-tettɛassam ara. Ur ɣellṭet ara iman-nwen, ur ttkellixet ara ɣef Ṛebbi. Ayen ara yezreɛ bunadem, ad t-imegger diɣen. Ass-nni, ad ilin sin irgazen ixeddmen deg lmelk, yiwen deg-sen ad yettwaxḍef, wayeḍ ad iqqim. Snat tilawin ara yeẓden tisirt, yiwet ad tettwaxḍef, tayeḍ ad teqqim. Daymi ɛezret, imi ur tessinem ara asmi ara d-yas Ssid-nwen. Am akken argaz iɛezren yettɛassan axxam-is, ur keččmen ara deg-s imukren, akkagini ma tɛezrem kunwi, ur d-ttaseɣ ara deg lweqt ɣef ur tebnim ara, ad ken-d-afeɣ ur theggim ara. Ɛni ur telliḍ ara d aqeddac-iw iwumi fkiɣ lecɣel n uxxam-iw, yeɛni ad tesɛiceḍ warraw-iw akken i ɣabeɣ? Ili d aɛeqli, d ṣṣadeq, iwakken ara tettwakabreḍ. Mi ara d-uɣaleɣ, ad k-afeɣ txeddmeḍ ccɣel i k-fkiɣ s ddwam. Wid ara afeɣ xeddmen akkenni, ad sen-fkeɣ ad ḥekmen ɣef ayla-w irkul. Lameɛna, ma d amcum ay telliḍ, teqqareḍ deg iman-ik: "Mazal ur d-ittas ara lemɛalem-iw." Dɣa tettɛettibeḍ iqeddacen nniḍen, tettetteḍ, tesseḍ keččini d isekranen. Ad d-yas Ssid-ik di lweqt ɣef ur tebniḍ ara. Ad k-yewwet, ad k-yestelef, ad k-iceggeɛ ad terjuḍ lḥisab n wat sin udmawen. Dinna anida ara yilin imeṭṭawen d uqrac n tuɣmas. Ɛisa yenna-yasen: Mi ara d-yas mmi-s n bunadem, yeɛni mi ara d-aseɣ nekk, la akked lmelayek irkul, ad qqimeɣ ɣef lkursi lɛaḍima-w. Leǧnas irkul n ddunit ad nnejmaɛen zdat-iyi, dɣa ad ten-ferqeɣ akken ameksa iferreq ulli d umaɛiz. Ad rreɣ ulli ɣef uyeffus-iw, amaɛiz ɣef uzelmaḍ-iw. Imiren ad iniɣ i wid ilan ɣef uyeffus-iw: Iyyaw kunwi ttubarken s Baba, kecmet-d ɣer ddula i awen-ittuheggan segmi texleq ddunit. Alaxaṭer mi lluẓeɣ, tefkam-iyi ayen ara ččeɣ. Mi ffudeɣ, tefkam-iyi aman. Mi lliɣ d aberrani di tmurt, tɛerḍem-iyi ad kecmeɣ ɣur-wen. Mi lliɣ mebla lebsa, tesselsem-iyi. Mi helkeɣ, tḥessnem-iyi. Mi lliɣ di lḥebs, tusam-d ɣur-i. Imiren ad s-ǧawben iḥeqqiyen: A Sidi, melmi i k-neẓra telluẓeḍ nefka-yak lqut, neɣ melmi teffudeḍ nefka-yak ad tesweḍ, melmi telliḍ d aberrani iwumi neqbel deg ixxamen-nneɣ, neɣ nefka-yak lebsa mi teqqimeḍ d aɛeryan? Ɛni nufa-k thelkeḍ neɣ telliḍ di lḥebs iwakken ara d-nas ɣur-k? Dɣa nekk ilan d agellid a sen-iniɣ: Imi txedmem annect-agi i yiwen n watmaten-iw, amzun txedmem-t i nekkini. Imiren ad muqleɣ ɣer wid ilan ɣef uzelmaḍ-iw, a sen-iniɣ: Ruḥet fell-i ay imneɛɛel, ɣer times ittuheggan i Cciṭan d wid i t-itebɛen. Alaxaṭer mi lluẓeɣ, ur yi-d-tefkam ara lqut. Mi ffudeɣ, ur yi-d-tefkam ara ad sweɣ. Lweqt mi ufiɣ iman-iw d aberrani, tugim ad iyi-tqablem deg ixxamen-nwen. Mi lliɣ d aɛeryan, tugim ad yi-tselsem. Helkeɣ, lliɣ di lḥebs, lameɛna ur yi-d-tḥessnem ara. Imiren ad yi-ssutren: A Sidi, melmi i k-nufa telluẓeḍ, teffudeḍ, neɣ telliḍ d aberrani, neɣ melmi i k-nufa d aɛeryan, thelkeḍ, neɣ telliḍ di lḥebs, iwakken ara d-nas ɣur-k? A sen-ǧawbeɣ: Imi tugim a sen-txedmem lxir i yiwen gar watmaten-iw, amzun tugim ad iyi-tḥessnem nekkini. Ad ruḥen nutni ɣer leɛquba n dayem, lameɛna iḥeqqiyen ad ruḥen ɣer tudert n dayem. Mi ifuk Ɛisa irkul imeslayen-nni, inna-yasen i ṭṭulba-s: Akken ay tessnem, d yumayen ad yili lɛid, lweqt mi ara ttuxedɛeɣ, ad iyi-sellmen i lmut. Di taswiḥt-nni, imrabḍen imeqqranen, la akked wiyaḍ, nnejmaɛen deg uxxam umrabeḍ ameqqran n Qayifa, mcawaren amek ara ṭṭfen Ɛisa s tiḥila ad t-nɣen. Ur ilaq ara ad nexdem annect-agi deg ussan n lɛid, i d-nnan, ma ulac ad yili lhul gar medden. Imiren Yahuda Iskaryuti, yiwen deg 12 n ṭṭulba-s, iruḥ ɣer imrabḍen imeqqranen, inna-yasen: Acḥal ay d-tefkem ma sellmeɣ Ɛisa deg ifassen-nwen? Fkan-as 30 n duru lfeṭṭa. Deg wass-nni, Yahuda yerǧa lweqt inefɛen ad izenz Ɛisa, ad t-isellem gar ifassen-nsen.